Vixin à unna vivagna, l'atra mattiña, me son trovou davanti unna dònna picciña ch'a paiva sciortia feua da unna föa. A l'ea vestia da contadiña, de grixo, co-o scösâ, e a gh'aveiva a messoia e unna pria pe affiâ e tanta coæ de parlâ. Scià me scuse, scì, pròpio voî. Voeivo domandâghe unna cösa. Ma questa stradda grande chì, unna vòtta a no l'ea unna creusa? E scià me digghe un pö, lì no gh'ea tutte fasce de patatte, tomate, baxeicò? Perché queste dònne chì gian con pöco vestî addòsso? E perché quello caro con quattro reue o l'é coscì gròsso? E perché ghe n'é coscì tanti? Perché no gh'an de cavalli davanti? Perché no stan distanti? Perché coran coscì fòrte? Perché l'é tutto serrou e no gh'é ciù a taillâ inte pòrte? Ma ti ti ô sæ che da unn'oegia te sciòrte un fî? Cöse ti ne fæ? Ti l'addeuvi pe cuxî? E perché ste fasce con e oie son piñe de buschi? Perché oa inti bòschi cresce coscì tanti costi? Perché ò visto tanta legna secca pe tæra in sciô monte lasciù? D'inverno, quande fa ben ben do freido, a stia no l'açendei ciù? Perché gh'avei tutti unna faccia ch'a pâ sempre coscì pægia? Perché parlæ da soli con unna man attaccâ à unn'oegia? E perché andæ sempre coscì de corsa? Donde dovei andâ? Sensa ninte, sensa manco un fascetto de legne, ma cöse andæ à fâ? Tra tutti gh'avei di mori che pan taggiæ co-o picòsso. Ma no riei mai? Pâ che v'agge ancon drio un òsso. E pöi, mi cöse ti veu che te digghe ancon? No ti me rispondi mai, ma mia che t'ê un succon. Ciù t'ammio e ciù ti me paggi nescio. Ma ghe n'é quarchedun de viatri ch'o l'é un pö ciù addescio? Perché into bòsco de nisseue oa gh'é tutto pin de case? E bestie dove e tegnî? In gio no ò visto manco un ase, à parte ti, vestio coscì elegante, ma ti t'ê un ase in sce doe sampe. E cöse fan tutti quelli gossi gròsci in sciô mâ? Se van coscì fòrte no peuan miga pescâ. Perché e fasce no son ciù tutte nette e coltivæ? No gh'é ciù de òrti. E oa pe mangiâ comme fæ? Cöse n'ei fæto do mondo comme o l'ea? Cös'a l'é sta röba chì ch'a no me pâ ciæa? T'ò domandou tante cöse, tante de quelle vòtte, no ti m'æ mai rispòsto. E te daieiva un muggio de bòtte. Va ben che d'atra parte anche mi te n'ò fæto unna testâ coscì. Però primma de tornâmene à cà, ammia un pö cöse gh'ò into scösâ. T'ê tanto magro che ti me paggi un picco, che no ti sæ manco cös'o l'é, coscì stanni sitto, ti, manimante inscemelan. Ma piggite questo tòcco de pan, o l'é de quello scuo, mangilo, ch'o te tia un pö sciù de seguo. Vixin à unna vivagna, l'atra mattiña, me son trovou davanti unna dònna picciña ch'a paiva sciortia feua da unna föa. A l'ea vestia da contadiña, de grixo, co-o scösâ. Quande a l'é sparia ò pensou: "Me l'ò asseunâ". Ma pöi me son ammiou inta man e son seguo, gh'aveivo un tòcco de pan, de quello scuo.